Syukur kito pado Allah Taala. Betul-betul rahmat Tuhe, rahmat Allah. Kasih saye Allah, kesie belah Allah. Dale keadae dunio sekare ni, suasano sekare, Allah Taala guno kito, pilih kito lagi untuk belaja kijo agamo, untuk usaho agamo Allah Taala. Ni betul-betul kasih saye Allah lah. Bagi seminggu sekali ni Allah Taala pilih tapih pulok ore-ore kijo. Pah tu sayo pun nok kecek nga ore kijo mace mano. Tapi pasa diolah ore kijo agamo ni, dio keno niat belaja sokmo. Duk dale mede belaja sokmo. Sebak takdok piyo panda, takdok piyo reti. Selagi mano kito niat belaja, selagi mano kito raso tok panda nga kijo agamo ni, Allah Taala ake aja kito. Sebak Allah Taala janji sendiri, royak pado Nabi Musa alaihissalam. Maso Allah Taala royak kato Allah Taala nok pilih umat akhir zame sebagai jadi naib, pengganti Rasul ataupun khalifah atah permukae bumi ni. Mako Nabi Musa kato nok pilih ore hok tok panda, hok tok reti, hok lemoh ni. Mako Allah Taala bagi tahu kato, Aku sendiri nok aja dio. Hari ni takdok piyo pehe mace mano Allah Taala ake aja. Apobilo kito beraso tok panda, raso tok reti, tapi kito usaho, kito belaja, maso kito gi turun dale mede, kito ake raso kato kijo agamo ni betul-betul pilihe Allah dan kebulehe semuo tu daripado Allah. Situ Allah Taala buko pengajare. Dan sapo sajo raso kato panda, raso kato reti, mako pitu pelajare teloh tutuk utuk dio. Allah Taala tok aja. Nok aja gano, reti doh, panda doh. Sebak tu kito tengok, kalu kiro zame kito ni semuo gitulah. Ha, usul mano pun, pengalame duk jupo, belaja belako. Buke zame kito sajo, maso sahabat dulu pun dio belaja jugok. Takdok raso sepenuh, takdok. Belaja tu sapa guno diri, maso, harto, peroh perasae. Kato ribu-ribu kilo mereko gerok untuk belaja. Ha, tu perasae tolab. Bahke nga zame Nabi. Sebak tu lebih lagi hari ni, zame kito ni jauh nga Nabi 1400 tahun mano hijrah lah, maso hijrah. Sangak-sangak jauh. Pok Amir duk royak tu tokleh berenti masalah belaja ni, harokat keno gerok sokmo. Dari segi belaja usaho agamo ni. Pah tu kito keno buwe perasae kato kito kebulehe, kepandaie. Keno buwe perasae ni. Sebak selagi mano kito ado dale hati kato kito panda, kito reti, kito buleh, sebak duk royak tu, Allah tutuk. Selagi mano kito tok panda, tok reti, tapi kito turun dale mede, kito belaja, Allah Taala ake buko untuk kito. Sebak ilmu Allah Taala ni tok habih-habih. Kito duk denga sokmo banding nga ilmu kito hari ni, ilmu umat semuo dale dunio ni, Allah Taala bagi kepado hambo dio, supo nga celuk jari dale lauk ataupun celuk jarung, bandingkelah. Gi di lauk, kito duk gi ke lauk deh. Celuk tengok. Pah tu hok lekak di jari tu, hujung jari tu, hujung jarung, itulah ilmu yang Allah Taala bagi kepado umat seluruh dunio. Yang baki lagi dale lauk tu, tigo suku dunio, lauk tu, itulah ilmu Allah. Itu Allah nok curoh, Allah nok curoh kepado sapo sajo yang niat belaja, yang tolab, cari, nok. Ha, supo tu di segi kijo agamo ni, yo takdok tepak suk. Ado perubahe, ado tambahe. Kito tengok hari ni kijo seoloh kato penuh doh. Zame belung pado yang berlaku masalah, kito tengok kato full di segi kijo kito, amale masjid, amale khuruj. Beraso dok? Setengoh tu banggo, eh, beraso banggo kito. Buke banggo denge diri kito, beraso puah hati kato ni, nok cuk sini kijo kito ni ake seba, ake hiduk, ake maju denge kepandaie kito, denge susune kito. Tapi apobilo sapa satu tahak, Allah Taala buak masalah. Denge kito gerok cukuk lekak, denge kito susung, susune kito, nok buak tokleh. Ha ni ilmu Allah, eh. Dale keadae วิกฤต, dale keadae maso sekare, mace mano kito buak? Tak dok bia panda sebak kijo ilmu, kijo agamo ni, buak mai duk yak sokmo, tak dok la kitab. Kitab kijo agamo ni tak dok. Kalu kito ngaji kitab, kitab apo ni, fekoh, kitab hadih ni ado muko, ado kitab tu. Kitab-kitab hadih. Banyok mano ore mutalaah, ore baco, ore alim dale, di segi belaja kitab. Tapi kijo agamo, kitab dio manusio. Sebak kijo agamo ni kijo usoho manusio berime denge Allah. Banyok mano ore belek-belek muko manusio, bejupo nge manusio. Ha, sebak tu hari ni, keadae loni jupo nge umak akhir zame ni mace ni. Keadae วิกฤต loni, apobilo kito wi maso kito jupo nge ore, ini hasil. Pehame, pendapak, kebulehe tak samo. Ha, dulu seoloh tekatuk doh kitab kito ni, sapa maso doh. Zame kito ni zame hiduk amale. Hiduk atah hiduk tu, hiduk doh tu atah tu pulok. Satu ilmu pulok Allah Taala bagi ni zame ni. Sebak tu kito niak belaja belako, insya-Allah ni. Beteruse, beteruse. Tak dok sapo panda, tak dok sapo reti. Ni satu sifak jugok nok pado sini ni, nok pado sifak kato kito tak panda, kito tak reti. Payoh jugok nok tok situ. Yo kho belaja, kho reti. Kho belaja, kho reti. Tapi agamo ni tidok. Kho belaja, yo kho luah ilmu Allah. Supo sahabak. Dulu tak dok raso takuk gapo duduk. Tapi apobilo dekak nge Nabi, belaja nge Nabi sendiri sallallahu alaihi wasallam, kho raso takuk, kho tamboh tak reti, kho raso tak sepenuh. Allah buko, bahke darjak mereko tu tinggi doh. Ime mereko tu kal jibal, seperti bukik, digela sebagai bukik. Tegak, tak bekocok. Saidina Ali, pekatae dio, karamallahu wajhah, dio kato, kalu ambik syurgo, nerako tok depe, nescayo ime ku tak tamboh. Tak tamboh, tak kure. Makno tetak kal jibal tu. Tak kese. Kito ni kalu suasano baik, kito tekak ni beraso ime kito meningkak, raso ado kemanise. Tapi duk dale suasano tak baik, kito raso lemoh. Ha, tu panggil ime kito ado kese. Tapi sahabak tak kese. Ambik nerako, ambik syurgo. Tak soh la kecek hal ime, kecek hal akhirak. Syurgo duk depe, nerako duk depe, tak kese, doh penuh. Tapi perasae mereko tu tak mencukupi. Tak raso cukuk, tak raso puah hati. Semuo sahabak dapak radhiyallahu anhum tu begitu perasae. Sebak tu hari ni kito ore belaja agamo, ore usoho agamo. Satu usoho kito, perasae ni penting jugok. Keno letok. Sebak caro ore-ore telah jayo dulu pong mace tu. Dio dapak hok kejayae, dapak redho, duk nge perasae tak cukuk sokmo. Tak puah, perasae tak cukuk sokmo. Lebih lagi ime. Akhir zame ni, kato zame kito keno pakai ime. Meme kito keno pakai ime sokmo. Setiak zame keno pakai ime. Sebak ime nok jolok setiak amale kito, nok gerokke amale kito. Pah tu ore bagi tak dok usoho ime, tak belaja ime, lebih-lebih lagi keno usoho ime. Sebak tu tugah ore berime ni, Allah Taala peritoh dale Al-Quran, suruh usoho ime. Ya ayyuhallazina amanu aminu. Wahai ore berime, usoho la ime. Pah kito duk usoho la seminggu sekali, bule sekali, ataupong mesyuarak hari-hari e, hok hari-hari e, kito minggu e. Ni mede usoho ime. Hok Syeikh Ilyas kato usoho tahrikul iman. Pah keno usoho sapa bilo? Mede ni, usoho ni, usoho sapa bilo? Kalu belaja ilmu pong, Nabi kato keno usoho sapa mati. Usoho sejok daripado celek mato dale endoi tu belaja doh. Tu ime tu. Hok suruh belaja di sini, belaja ime doh. Nok belaja fekoh dale endoi, tak reti. Tapi belaja ime, keyakine. Hok ibu bapok duk aja Allah, sebuk namo Allah. Aze di telingo mulo-mulo celek mato, mulo-mulo lahir daripado peruk ibu. Tu ime. Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadan Rasulullah, tu ime. Pah tu nok belaja sapa mati ni. Kito fekoh ni, kalu belaja doh, yo tak keno belaja doh. Dio tahu doh, tak keno tahu la berapo kali doh. Ulamo duk banding supo nge rukun haji ni. Kito belaja belum nok buak haji tu. Semaye ni kito belaja caro nok buak rukun dio ni. Apobilo kito tahu doh, tak keno belaja doh. Kalu bab haji, kalu kito reti doh, kito panda doh, kito gi buak haji. Turuk susun ni fekoh kito ngaji betul belako. Terimo tak terimo di sisi Allah, bab tu suku. Kito buak haji doh. Kito kelik mari duk di rumoh. Lamo doh tak leh gi haji. Telupo doh weh. Tak apo, soh doh haji kito. Tu fekoh ore panggil. Tapi ime tak leh telupo. Gi Mekoh dulu kito berime, kelik ni apo, kito rukun Islam cukup belako limo ni. Tapi kito lupo masaloh ime ni. Keyakine ni jatuh tak leh. Sebab tu hok kelimo kato belajar daripado lie dale nu sapa lie lahad ni belajar ime. Hari ni hok kito dak belajar ime, hok Syekh Ilyas kato tahrikul iman. Allah peretoh suruh belajar, "Ya ayyuhallazina amanu aminu." Belajar sapa bilo? Allah royak jugo dale Quran, "Aminu kama amanan nas." Belajar ime, berimelah kamu, usaho ime seperti mano manusio. Allah rujuk kelik kepado manusio, kama amanan nas, ulamo tafsir sahabat. Pasal sahabat tak biaso sepenuh, tak biaso perasae sepenuh, tak biaso perasae puah hati. Ha, kito keno turut garis tu. Tak leh beraso puah hati. Lebih lagi kito ni gak, zame kito, kito sendiri tengok gambar tu gak. Nok puah hati buku gapo kito? Nok puah hati buku gapo? Buku sunnah Nabi. Sahabat setiap hari tak keluar daripado caro hidup Nabi. Pah kito nok ukur diri kito, cek hisab, muhasabah diri sediri. Di segi surat, jauh lagi. Di segi sirat, mano kehidupe hari ye, banyok lagi. Sariroh ni jauh lagi, pikir, ghom. Sedih Nabi tu tak dok. Ulamo kato kalu Allah Taala wi sikit, soh wi banyok, kalu wi banyok mati kito. Wi sikit kito tido tak jenegho fikir Nabi ni. Hok mano sikit-sikit Allah Taala wi kok Syekh Ilyas rahmatullah alaih. Hok kato teriok cabut pohon kayu, ha tu ghammur Rasul. Tengoklah keadae umat. Tu maso 100 tahun dulu lah, kito kiro lah dakwoh 90 tahun, 100 tahun. Maso 100 tahun dulu, di zame Syekh Ilyas. Tengok keadae umat. Maso tu kemajue dunio tak ado. Tak samo ngan sekare lo ni lah. Kemajue dunio, kelalaie. Pah tu napok kehidupe umat. Tak supo kito, kito buleh napok. Buleh tahu seluruh dunio. Di zame tu pun Syekh Ilyas teriok sapa tu. Ore tengok budok mano, bunyi supo budok teriok duk mengatak, baso kapung kito kato dio. Mengatak teriok sapo ni? Gi tengok Syekh Ilyas, Maulana Ilyas rahmatullah alaih. Duk gatung di pohon kayu, Nizamuddin Banglawali Masjid. Kawase tu duk gatung. Umat ni. Gi jupo doh, ziaroh doh, tapi nok wak mace mano? Fikir caro buat tu tak mari lagi tu. Tapi ghammur Rasul Allah Taala tane doh. Ciri-ciri tu. Cabut pohon kayu. Gi duk teriok, ha tu. Hai kito ni. Denge keadae umat sekare, hok kito tahu belako kemajue dunio, napok habih Amerika, Rusia, Jepun, kapung kito tahu maklumat tu lebih kito lah ngan zame dulu. Ha, tu ghammur Rasul. Ha, tu sunnah nok ukur panggil surat, jauh lagi. Sirat, amale hari ye, jauh lagi. Sarirat lebih-lebih lagi. Gham. Ha, tu hok tu kito keno belajar hari ni. Duk dale mede belajar, mede usaho, keno usaho seumur, usaho di kito dan usaho umat. Pah semaye, dari segi semaye. Semaye sahabat buleh cegoh fahsya mungkar. Sebab Nabi kato tak panggil semaye kalu tak buleh cegoh fahsya mungkar. Sahabat usaho sapa semaye dio tu buleh cegoh fahsya mungkar, buleh tarik khazanah Allah. Ni semaye. Hok Allah kato, "Aminu kama amanan nas," berime dan belajar dan semaye masuk dale tu belako tu. Belajar semaye seperti mano manusio tu. Puok ni ni, puok semaye buleh tarik uje ni, puok semaye buleh menghidupkan uto ni. Kito semaye jauh lagi. Kalu turut hadih gak, tak panggil semaye. Turut dale ayat Quran gak, "Innas salata tanha anil fahsya'i wal munkar." Cegoh fahsya mungkar. Kito kiro maksiat, jange napok atau doso besa nah maksiat nah. Bendo hok Allah Taala lare, bendo hok Allah Taala tak suko, hok Nabi tak kene, maksiat lah. Semaye buleh cegoh ni. Tapi apabilo semaye tak sebena, nok cegoh tak leh. Paling mari pado sayo sediri, hai, Tuhe nok beli ko dok semaye kito ni. Tuhe nok kiro, Tuhe nok beli ko dok semaye. Hok janji dale semaye kato buleh lakoh titi sirat. Buleh terimo buku catite tange kane. Lepah daripado sekso kubur. Buleh masuk syurgo denge semaye ni. Tapi hari ni semaye kito hok Allah sebut dale Quran tak ado. Buleh cegoh fahsya mungkar, maksiat. Ha, ni hok kito keno usaho belako, sebab tu tak leh beraso kato sepenuh, mencukupi. Kerjo dakwoh ye nok ni. Nok usaho ni, amir duk sebut sak ni. Semuo nok pado hok ni. Tu wasilah belako, gambar belako, kito duk keluar, kito duk mesyuarat, kito duk gerok. Tapi hari ni tue-tue, sayo dan tue-tue usaho cek muhasabah betul. Ni, keyakine kito hok sahabat tak kese denge asbab zahiriah. Kehidupe sahabat hok mano setiap hari tak keluar daripado caro hidup Nabi. Semaye sahabat buleh cegoh fahsya mungkar. Belajar sahabat, apo yang dio belajar, dio tahu buleh amal. Ilmu yang ado pado sahabat. Ha ni, aminu kama amanan nas. Berime, belajar, semaye, usaho. Apo sahabat ni pedome hidup. Pedome hidup kito, ukure kito. Sebab tu hari ni, kalu kito ukur ngan ore, sudoh. Sudoh. Satunyo beraso mencukupi. Kade-kade ukur ngan ore, aku takpo doh lebih pado ore tu, cukup lah kito. Kalu ngan dio tu lebih aku, cukup. Tapi ukure hok Allah Ta'ala suruh ni ukure ngan sahabat. Tok cukup, sahabat sendiri tok cukup. Abu Bakar sendiri tu, lape pitu syurgo tulih Abu Bakar. Tu tok cukup lagi. Hai, aku mati nok selamat ko dok? Hai, aku mati nok selamat ko dok? Hinggo Ali mari garanti kato, mu takut mati eh? Wah, kato, buke ku takut mati, ku takut lepah pado mati. Sawi meh. Telingo ni dengar Nabi kato, Abu Bakar fil jannah. Abu Bakar lape pitu syurgo tulih namo dio. Hinggo dio sendiri pun biaso dengar kirim sale daripado Allah tu, maksud sayo nok royak tok puah, buke tok puah. Tok mencukupi. Abu Bakar kato, Ali, mu jadi gawai garanti apo ni, mu jadi saksi nah di akhirat nanti. Ali kato, buke ku sore jadi saksi, anok ku, tunjuk ko Hasan Husin. Anok ku jadi saksi. Dengar belako Nabi kato Abu Bakar. Tu nok royak kato, masalah dunio, kehidupe dio tok mencukupi. Ha, ni pedome kito ni. Cukup lah kito sandar gi pado sahabat. Sebab tu kerjo ni, aminu kama amanan nas. Jange tengok sapo-sapo. Tengok kito, ukur ngan sahabat. Jale depe, jale depe. Gapo nok hidup, gapo nok jadi, gapo suasano. Lebih lagi dunio lo ni, ni suasano ore panggil dok dale uji ime betul ni. Uji ime sokmo doh hok ni, hok panggil selapih-selapih mari ni, jadi utuk ore kerjo lebih-lebih lagi ni. Allah Ta'ala nok wi sedar betul. Lepah pado berapo bule berlaku ni, musibah pado kito. Male dok kecek ngan amir. Kato ore kito ni yo mudoh kese, yo mudoh turut. Jadi makno kese mudoh. Mudoh kese. Dok pikir, oh, sungguh. Kito mudoh. Mudoh kese. Tapi dale mudoh-mudoh kese ni yo bahayo jugo. Kalu dok dale suasano molek, yo kese kok molek. Tapi doh timbul masalah, mari suasano biaso tok molek, ujie berat-berat, yo kese turut kok tu jugok. Kese ngan penyakit ni, kese ngan boh uje boh doh. Di cawak Tani kito buke banyok ni, ni hok minggu lepah. Tapi boh masuk musim uje, boh ke sayo mari tadi, takdok doh dan ke apo. Dulu kese ngan dan tu. Sebenarnyo takdok gapo, li kaja takdok mai igak li. Yo tanyo, ya ado, ha, bilo, ha, takpo. Sayo mari sokmo. Yo tanyo lah, unde-unde dio, yo tanyo kito, takdok lagi, ha, takpo. Lepah sokmo. Tapi hok isi kese ni, apabilo naik napok ting dok tengoh batah tu paling kelik doh. Ni ore akat habih doh kok cabe tu, mari dok cek ni mari tengoh takdok lah. Kese ngan uje pulok. Jadi mudoh. Ha, ni mudoh. Tapi kalu kito guno kese wi keno pado tempat, ha, kese pado kebaike ni. Hok ni, hok kito nok wak suasano hari ni, ni dok kacau ni suasano masjid, nok wi umat kese denge amale masjid. Suasano markah nok wi kese ngan suasano agamo. Suasano ore tino nok wi ore tino semuo kese ngan suasano agamo. Sebab kalu kito tok usaho, yo suasano lain mari kese. Boh mari beruk putih, beruk meroh pulok, kese ngan beruk meroh. Kese ngan batu, bukit, kese. Tue-tue, kalu kito tok usaho atah suasano amale utuk umat, bagi negeri kito, wilayah kito, ore Melayu kito ni, hok kese mudoh, hok amir dok royak semale kese mudoh. Kalu kito tok usaho atah gambar-gambar ni, sudoh. Kese habih. Kese suasano penyakit, sapa katuk masjid, dikalih gini, takpo amale masjid. Kese ngan uje pulok, kese tue-tue. Segelitir ni yo Allah Ta'ala tapih ni betul-betul rahmat, rahim, karim, halim. Betul-betul kesie belah Allah, buke kebulehe, buke kepandaie. Hok ni keno nafi semuo, buke. Allah Ta'ala bawok, buke kereto kito bawok, buke mutu kito bawok. Buke gagoh kito bawok, Allah bawok kito. Dek Allah nok bawok, mayat pun sapa tempat nok gi. Abu Ayyub sapa mayat yo nok gi. Allah bawok. Kito ore hidup ni. Dan sebab tu niat kito dan usaho kito. Gapo amale masjid, gapo jemaah target, walaupun tokleh lagi, walaupun gapo. Sebenarnyo, hok amir dok sebut ni takpo. Turut aroh, turut gapo ni. Kade kito nok wak tokleh ketat sangat. Tapi kito ni, hari ni kito ni, amale kito, gapo dok sebut tadi ni sifat hok Allah Ta'ala nok, amale ime hok Allah Ta'ala nok. Aminu kama amanan nas. Sahabat keyakine kito. Sunnah Nabi dale kehidupe kito. Semaye kito, proses lagi. Ilmu kito banyok mano kito tahu, banyok mano ado dale kehidupe amale. Sahabat. Hati kito banyok mano takluk ngan Allah Taala, le keadae umat lalai, ralik. Banyok mano kito takluk ngan Allah Taala. Suasano ralik, kalu kito duk dale suasano lalai, kito ingat kepado Allah Taala. Ore ni lebih tinggi darjat di sisi Allah Taala. Sebab tu, majlih lalai tu buke semato-mato buruk nah. Ore duk dale tu tapi dio tak lalai. Ore ni darjat tinggi, wali di sisi Allah. Ha, hari ni tunjuk, rujuk kelik pado kito sendiri masing-masing. Taro mano kito ni, imaniyat kito, ibadat kito, muamalat kito, muasyarah kito. Sebab kito mari suku-suku belako ni, apabilo kelik isok lube kubur walaupun sekali, suku-suku belako tu. Pitu syurgo, titi sirat masing-masing lakoh belako. Ha, ni kalu pakat duk belombo tengok ore lagi, duk tindoh ore lagi, yo tak dok sakuk apo-apo. Hanyo ni tugah yo. Tugah dan tanggungjawab yo. Hidayat tu di tange Allah. Hari ni tanyo hati, banyok mano kito jale tugah. Tu yo jawab pe. Jale doh cukup. Ha, rujuk kelik hok tinggi lagi lebih tu. Banyok mano kese le diri kito keyakine ni. Banyok mano sunnah Nabi le diri kito. Banyok mano semaye kito buleh selesai. Bahke tak usoh kato selesai lagi. Apabilo berlaku masalah, berapo kali kito semaye dulu belum pado buat bendo lain. Ngan kito doh usaho semaye. Apabilo ado masalah. Sebab Nabi sallallahu alaihi wasallam ado masalah gapo, anok dio sendiri, keluargo dio, dio bawo pado semaye. Semaye, mitok ngan Allah. Sahabat dio suruh semaye. Hari ni kito usaho semaye, kito nok aminu kama amanan nas, pedome hidup kito sahabat. Banyok mano, berapo kali hajat-hajat kito, kito semaye dulu. Tak usoh kecek hok kese. Kito semaye dulu. Ni masalah ni kito semaye. Ha, tu hati kito doh, amale kito doh. Ibadat kito di situ, keyakine kito di situ, sunnah Nabi, hok Nabi ajar semaye dulu. Ha, tu buleh tengok ukur diri kito. Pah kalu tengok umum pulok di suasano loh. Siap keadae loni umat. Tahu sajo semaye, bahke kalu semaye pun suruh ore kade-kade. Sayo acak mena besi semaye hajat. Tue hajat duk mano? Tak apo. Tue hajat tak dok nok semaye kali. Nok ko hajat. Padoh ko semaye hajat, tue hajat tak dok le semaye. Makno tak dok harap ko semaye, harap ko ore. Banyok kali duk tengok gambar. Si padoh meme ado, kalu silap ni hok sungguh nok kecek, makno padoh semaye hajat tak saloh, tak apo. Tapi tue hajat, buat apo tak semaye? Ha, ni hari semaye kito banyok mano, diri kito cek diri kito, hari ni semaye kito buleh tupe. Hok buat tu patut gi pado tupe pulok, banyok mano kese. Sekali tak kese, duo kali. Sahabat tigo kali uje turun ni. Tigo kali baru uje turun le kebun, pah kito 1000 tahun jauh ngan sahabat. Kito ore maksiat, kito ore berdoso, bak tu tak buleh lemoh bab usaho ni leh. Mede ni pun supo tu lah hari ni, ukur le ibadat, ukur diri kito, lepah tu ukur kerjo kito. Walaupun gi jupo sekali tak kese. Hok tu kerjo Allah. Nabi sendiri ratuh kali gi rumoh Abu Jahil. Ratuh kali. Tu Nabi Imamul Anbiya. Bak tu kito hari ni deh. Berapo tahun doh ni kito duk bejale ni, walaupun gambar mace mano, tak apo hok tu, jange putuh aso. Bejale tu, lepah tu rujuk kelik pado diri kito. Banyok mano kito kese atah sifat ni. Sifat hok Allah Taala nok ni, aminu kama amanan nas. Ni sifat sahabat lah. Keyakine, semaye, sunnah Nabi, ilmu, taklukat kito ngan Allah, kasih saye kito samo saudaro. Deh. 40 tahun doh kito duk baye, kalu kato kito dengar baye, baye sendiri. Negeri kito ni, kisoh palo kambing lagi, kisoh mati le mede pere lagi. Yo mati belako kareno sahabat, kareno saing-saing supayo hidup. Tapi hari ni banyok mano deh, dale keadae umat susoh sekare loni kito, banyok mano kito jadi asbab. Pah lebih lagi ngan amale agamo ke. Kito ni Allah Taala pilih wi taufik, wi hidayat kito buleh jago amale sikit sebanyok. Banyok mano lagi ore tak semaye, banyok mano lagi keluargo-keluargo ye tak dok amale agamo. Kito keno tengok kito belako, tengok kito walaupun rumoh tu tak dok agamo, kapung tu tak dok agamo. Sebab kito ni ore Allah Taala pilih doh. Buke kito pandai, buke kito buleh. Allah pilih kito, Allah nok wi darjat kito, suruh kito kerjo. Tengok belaku kapung tu, belaku atah anok mudo tu, belaku atah วัยรุ่น tu, belaku situ. Jange tengok, reno kito lalu, oh, tak rok gi ni. Pemimpin tak padu, tak apo lah, tu tanggungjawab dio, tanggungjawab kito. Kito gi jupo dok lagi, kito betuk jemaoh dok lagi, sebab amale ore tino hari ni, sebab amir duk sebut, duk neke markah ore tino ni amale minggue. Gambar nok tubik ni, apabilo kito usaho. Lepah tu usaho doh pun, yo ado kese jugok, meme ado kese. Ado kese. Sikit sebanyok meme ado kese. Kalu tak dok kese lasung tu, makno kito, oh, banyok lagi lah kito keno teke, tikat pengorbane ni. Sebab tu tamboh pengorbane kito hari ni tue-tue ni. Pengorbane gapo hok nok ni? Perasae. Le keadae loni walaupun วิกฤต mace mano, musim boh lagi. Ha, ni saloh satu kito semuo ni, sayo yakin kato meme teke perasae doh. Sebab kalu tanyo masalah ado belako. Semua tu teke perasae, tolok hajat-hajat keperlue kito untuk tunaikan hajat-hajat agamo. Sebab male ni, ni male kito lah, male Fatoni. Hari Sabtu male Ahak ni. Walaupun uruse mace mano kito teke sikik. Mugo-mugo Allah Taala istiqamah kito. Insya-Allah. Insya-Allah. Tu mungkin minggu depe, insya-Allah kito tak sebanyok ni lah. Denge kito fikir, deh, amir sebuk jugo sak ni. Selagi mano kito nok, hati kito niak nok, Allah Taala akan bagi. Deh, nok serto usaho lah. Deh, tolab ni penting lah, tolab ni. Usaho ni penting, satu syarak jugo. Ha, kito usaho sekadar mampu kito. Allah Taala akan bagi satu hari, deh. Yo tak lamo, dok tengok, dok dengar cerito, amir dok sebuk deh gambar dulu, maso umur 23, nge gambar di markah tu. Pah kalu ore lamo-lamo hok gi di Raiwind, tengok Raiwind hok dulu nge lo ni. Kese Allah Taala bagi buke maso panje. Sikak. Pah tengok, kito tengok Jaru kito ni, 2 taong yo. Ado masalah sokmo, buke buleh wak penuh-penuh ni. Setaong yo kito buleh wi maso, buleh maso pak, jadi ado masalah, ado ujie. Tu pun denge gerok-geri, denge mengakok sikik sebanyok, Allah wi napok. Apakah lagi kalu kito, deh, segelitir ni, deh. Kito ahli tanggungjawab semua halqah masing-masing, deh. Kito, kawase kito bagi Jala, Tani ni. Masya-Allah, Allah Taala bagi tenago. Hok lepah-lepah doh dok tengok pun, deh, tak aloh ko ore jugo. Deh, ci buleh kito minggu depe ni kito jale supayo menekak lebih pado ni. Ulama kato bab ime ni, kalu kito duk supo tu lo tu lemoh doh ime kito. Duk dale bahayo doh. Supo tu kerjo kito ni. Kalu duk supo tu lo ni bahayo doh kito ni. Paling kure seminggu ke seminggu ni makno dari segi amale mesjid, dari segi jemaoh, dari segi kito apo ni, asar isyraq kito panggil ni. Menekak, wi menekak. Tapi duk di hati fok kito semua niak, insya-Allah. Insya-Allah. Betul niak utuk diri, mede kito umat. Jange lupo, abe-abe usaho ore, napok ore ni hati kito jadi lemoh lah. Gi jupo ore tu, keno tokse ikuk, keno tokse mari. Mari. Kalu kito usaho utuk hati kito, kito tak apo. Hok ni tugah kito yo gi jupo, tugah kito yo kecek, tugah kito yo ziarah. Maksud kito utuk hati kito sendiri. Banyok mano, kito kasih kedak lagi nge sedaro kito. Kerano Allah kedak. Keikhlase kito akan timbul dale hati apabilo kito niak untuk kito sendiri. Mugo-mugo kito semua, deh, baru niak kito semua. Yo, masalah hati ni Nabi doa khas. Tiap hari Nabi tak tinggal doa hati. Suruh Allah Taala baiki, tetap dan tegak. Ya muqallibal qulub, tsabbit qalbi ala dinik tu. Maulana Tariq Jamil kato Nabi tak tinggal doa ni sokmo. Hati kito yo beruboh sokmo. Nge kerjo kito kade-kade kito beruboh nah, kito usaho, usaho, hati kito peraso mari. Sebab tu hok ni hok bahayo sekali ni kalu kito tak jago, kito usaho. Kerjo dakwah, kerjo usaho hati. Pah tu keno hati-hati. Keno hati-hati, keno jago jugo. Kasih saye kito ni keno jago, masalah hati belako ni. Selisih perasae sikik yo. Hok biaso dok hidup gambar tubik molek ni, ingak lah. Yo bahayo besar. Hok ni kito keno jago hati kito sendiri, hati pengkerjo dale halqah kito, dale mahallah kito ni besar ni. Pengalame hok lepah-lepah doh, hok dulu, hok dok hidup-hidup jadi rusok, jadi rutuh. Masalah hati belako. Hok ni hok penting. Kito usaho hati, kito keno hati-hati atah usaho ni. Hati kito, kito jago nge Allah. Jago hati kito nge Allah ni, keikhlase tu lah. Nge saudaro. Jago hati nge saudaro mace mano? Ikram muslimin tu lah jago hati nge saudaro. Sahabat sanggup susoh supayo saudaro sene. Kito tak apo berak, kito tak apo ore laeng. Makno kito dulu hok berak-berak tu. Hok ringe-ringe sedaro, hok tu panggel ikram muslimin, kito dok bile tu. Mudoh-mudoh tapeh lu nge ore laeng, jange teke berak sangak. Buke kato kito tak apo belako, mudoh-mudoh ore laeng tak leh belako. Keno mu tak iktikaf, keno mu tak kuar 3 hari, ha tu. Nge ore laeng kito wi luah, nge kito sendiri tak leh. Tanggungjawab aku, kerjo aku, hok ni tugah aku. Maksud hidup aku, kito berak atah diri kito. Makno kito ikhlas nge Allah, denge saudaro, ikram muslimin, buko luah, cuci hati. Sifak sahabat ikram ni duk mano? Sanggup susoh supayo saudaro sene. Ha tu. Ataupun tinggi lagi yang ado pado sahabat, sanggup mati. Berak hok ni, dengar hok ni berak sikik deh. Sanggup mati supayo saudaro hidup. Hok ni ko kito berak lalu. Taro mano kito nge saudaro, ore kerjo ni, ambek di ore kerjo mulo-mulo. Mati aku dulu tak apo. Ha ni. Letih aku dulu tak apo. Meme lo ni susoh belako, aku susoh tak apo. Kuat anok aku susoh tak apo. Anok dio sene. Isteri aku tak ado make, tak ado maso nge aku, tak leh jupo, tak ado maso nge aku, tak apo. Isteri demo wi mudoh lagi. Denge keluargo dio. Ha ni kerijo, ore panggil kerijo tapih. Keno tok situ baru timbul kasih saye deh. Duo, ikhlah kito nge Allah, kasih saye kito samo sedaro. Mulo daripado ore kerijo sekali, mahalah, halqah, dale cawak, dale gapo tok situ. Lepah tu denge umat. Tok mace mano umat mudoh sekali. Nge sebab kito ni tak berak. Kerijo agamo tak jadi berak. Deh, Amir sebuk samo kato mudoh-mudoh, mudoh-mudoh. Buke perkatae Amir, perkatae Syekh Ilyas, perkatae Hadraji, perkatae ulama-ulama dulu. Kerijo ni kerijo mudoh. Tapi kenapo hari ni ore kapung beraso kato payoh? Sebab kito ore kerijo doh tu, tubik gambar dio beraso kato payoh. Sebab kito payoh tahu ke? Kito tak dok payoh, muko kito wak mudoh-mudoh doh. Tapi kenapo ore kapung beraso kato payoh? Kenapo saing hok duk nge kito sendiri beraso kato payoh kerijo ni? Sebab kito wak payoh. Kito sendiri tak dok payoh gapo lagi, kito main mudoh-mudoh. Sebenarnyo, nge umat keno wi beraso mudoh. Di segi male Syabguzari, di segi halqah, di segi keluar 3 hari. Gapo sajo kaite denge agamo ni, mulo denge mudoh. Ini caro Nabi. Ini sunnah. Mogo-mogo kito niak belako deh, cuci hati dan buak denge ikhlah mato-mato kerano Allah. Mogo-mogo Allah istiqamah kito, bagi ikhlah dan istikhlas pado kito, dan pilih kito supayo jadi asbab hidayah untuk umat seluruh ale. Insya-Allah. Insya-Allah. Tu takazah hok Amir sebuk tadi hok tu deh. Hok besar kali duk teke hari ni, hok mudoh, hok tak ado sakuk pauk denge kerajae, tak ado sakuk pauk denge อสม., denge gapo, taklim. Taklim rumoh ni, hari ni besar nah. Buke hari ni besar, lamo doh duk teke taklim rumoh. Hok duk berlaku dale kawase kito, hok duk berlaku hari ni buku tak dok taklim rumoh, maah deh. Kalu sebuk napok kato taksub, taklim ni belajar mengajar lah. Kecek agamo nge anok, nge isteri. Dio tak ado agamo suti, anok tak kena mok nah. Dio tak ado kecek agamo, makno tak ado amale agamo dale rumoh nah, suami tak tahu hok nge isteri nah. Dio tak ado amale agamo dale rumoh, isteri tak reti tanggungjawab, tak reti hok denge suami nah. Hok ni isteri panda pado suami, suami doh zolim denge isteri, anok wak zolim denge ibu bapo, buku tak ado agamo. Sebab agamo mari nge belajar, belajar tu lah kito panggil taklim. Bahaso Arab taklim-taklim ni. Tapi ore dakwah mari sebuk taklim gak ore jadi dengar keliru, dengar geli hati selalu doh. Taklim tu buku kulik hija, kulik putih, mace-mace nyo letok. Taklim ni belajar, taklim wa taklum, belajar mengajar. Setiap buoh rumoh Nabi ajar wi ado belajar mengajar. Belum nok gi belajar universiti, belum nok gi belajar pondok madrasah gapo tu. Belajar di rumoh masing-masing. Belajar mari mano tak dok pio reti. Sahabat tu lah belajar nge Nabi di masjid, kelik ajar anok, kelik ajar isteri. Ni suasano hok kito dak buak hok dakwah panggil taklim masjid, taklim rumoh. Tapi apobilo tengok dakwah tu jadi geli hati doh, yo tak terimo doh amale ni. Sebenar maso Nabi setiap buoh rumoh ado belajar mengajar. Maso kito yak ambik hadih baco sebab kito tak reti, tak ingak hadih Nabi. Ore dulu Abu Hurairah baco royak, ore ni kelik royak ko anok, kelik royak tu belajar, taklim wa taklum. Zame kito ni kito tak reti, ulama tulih-tulih terjemoh hurai wi siak doh. Ambik hok tu gi baco hok hurai tu. Kade-kade wi hadih terjemoh tu kito tak reti lagi kalu tak hurai wi. Hurai-hurai turuk nafsu perak. Hari ni ambik terjemoh, ambik hurai ye, wi baco. Ha, wi anok-anok dengar fadilat semaye, akhirat, kubur, mizan. Hari ni putuh hok ni dale keadae masyarakat, dale umat ni. Sebab tu anok jadi derako pado ibu bapo ni. Sebab tu hari ni suami sendiri pun tak hidup di masjid, tak dok ule-alik masjid, tak dok dengar lasung agamo, tak dok dengar fadilat. Tanggungjawab dio tu. Hok tu duk jadi zolim kepado isteri tu. Wanito tak dengar lasung, sebab suami tak dengar doh, tak usoh doh. Isteri dio tak ado lasung usoh. Hari-hari duk nok make, nok jangok, nok kerijo, nok duit, nok brand tu brand ni, nok belombo nge isteri ore lain, suami pun tak ado ambik padu lasung denge agamo. Sebab tu isteri pun tak reti hok denge suami. Mace-mace jawak muluk ni. Apobilo ore tino tak ado agamo, anok dio nok gi mano lagi tarbiyah daripado ore tino? Madrasah bagi budok-budok le rumoh mulo-mulo sekali. Guru bagi kanok-kanok, anok kito tu ibu, isteri kito. Apobilo isteri tak ado agamo, tu tubik mari, jawak muluk mok pulo. Lawe denge mok pulo. Hok berlaku dale minggu ni, dale wilayah kito, anok bunuh mok. Sayo dengar berito tahun 2008 mulo kelik Pakistan. Nu, berapo ratuh kilo nge cawak kito. Ni mari tak biaso dengar lah hidup. Duo kali nge ni ni. Ore Islam sendiri hari ni sembelih mok. Ha, pakak kato tak ana lah, kok karuk lah, jahak lah, kato kok ore menego tu, kato kok puan ni. Dak, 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 dak. Kito keno suluh mari pado kito. Kito tak ado gi jupo ni. Hok ni, hok dakwah kato betul jemaoh gi kapung ke kapung. Ha ni, jemaoh kito tak sapa gi ni. Amale hari yo tak sapa le rumoh dio ni. Amale masjid yo tak ado mesyuarak ni. Tak ado gi ziaroh วัยรุ่น ni. Tak ado wak betul amale ore tino, sebab tu ore tino tak ado tarbiyah anok ni. Yo keno tengok situ, jange tengok atau perut anok asal mano tak panda. Pemimpin asal mano kapung tu ผู้นำ tak reti. Dok, dok, kito Allah Taala pilih kito. Sebak tu deh, ore kerjo semuo, ore dakwoh semuo, ore markah semuo deh, pilih Allah guno doh, Allah pilih doh. Bersungguhlah, betul niaklah, ikhlahlah, tengoklah rohmak Tuhe wi luah, lepah tu bejale atah dasar kasih saye, dasar umak. Kito niak semuo deh tok ake belaku lagi sekironyo kito bersungguh, kito lawe lagi denge ujie, kito tolokke apo ni, uruse hajak-hajak kito tok tepi, ambek takaza umak tok depe. Ni takaza umak doh ni. Panggil umak dok belaku ni, dok lawe mok ni, dok zolem ni, isteri derako ni, suami zolem ni, anok derako ni, ni takaza ni. Kerjo kito nok sapuhke segalo maksiak, segalo bendo tok baik. Buke sekada bejudi, buke sekada kaya mabuk nah, yo puco mari situ habih belako tu. Apobilo bejudi, apobilo becuri, apobilo bejudi, yo timbul becuri, apobilo kaya mabuk. Kisoh di zame Bani Israel, sete nok kepado sore wi buak doso tigo pekaro, yo ambek mano suruh pilih. Zino, kaya, bunuh ore. Doso besa belako ni, tapi sete yo cedik, yo kato ambek gapo, tok saloh. Gi ambek ni. Bunuh ore nge manusio, anok Ade, bezino sakuk nge anok Ade. Mabuk, ambek mabuk so. Mu nge Tuhe yo. Tak dok gapo, de mabuk, yo hile aka. De hile aka, mari kade-kade jenih bendo mabuk ni yo mari syahwak nok zino. De bezino yo raso kato saloh, nok sunyi, nok tusuk, mace-mace yo buleh buak. Nge hile aka dio tu, dio buleh bunuh ore. Tigo pekaro doso, dio ambek habih sebak so yo guno. Kaya mabuk. Hari ni dale wilayoh kito, suasano kito umak Isle, hok ni hok banyok sekali ni. Nok kaya mabuk, hile aka. Buku tok haba ni hok sayo denga berito deh. Buku gapo dio sembeleh ibu dio. Dio tok haba. Lepah pado belaku, yo kato gapo, jayo. สำเร็จ lah bahaso Siye kato. Tue-tue, takaza besa kito dok maing, buke maing, kito dok buak, kito dok kecek ni. Asar isyraq kito, taklim rumoh kito, taklim masjid kito, keluar 3 hari napok yo tingga kapong berakuk de kato gi buak gapo. Ni takaza denga kato umak Isle, denga kato umak Muhammad. Taklim lekeh-lekeh le masjid, taklim lekeh-lekeh le rumoh nge anok isteri. Ni takaza. Tingga hok ni puco gi kepado doso besa nuh. Meme tok keluar tok bedoso, buke rukun Isle. Apo nok dok keluar nok ke? Doso ke tok keluar dok. Tapi kalu kito tok gerok, tok harakak tadi, buku tok harakak ni, buku kito tok gi kapong ke kapong ni belaku ni. Buku kito tok gerokke taklim wanito ni belaku ni, ore tino tak dok tarbiyah anok caro agamo. Buku kito tok hidup amale masjid ni, ore jate tok pike tok ore tino, yo mari habih วงจร dio. Tue-tue, buke kerjo maing hok kito ni. Takaza umak dok tah ribo kito, tah bahu kito belako. Sebak tu kito pike kerjo ni, tue-tue. Letih sikik, huje sikik, gapo sikik, tak po, tue-tue. Utamoke umak, utamoke agamo. Hok kito dok baye siri, hok kito dok muzakaroh, hok kito dok kecek, dok denga baye di ulama awusu mano. Hok Nabi syahid gigi, wallahi utuk umak. Hok Nabi gatung batu di peruk, wallahi utuk umak. Hok Aisyah tengok dapo tok berasak, wallahi utuk umak. Hok Nabi gugur, hok Nabi lok, apo ni keno tagur di mede Taif. Wallahi utuk umak sapa sekare ni, buke utuk ore Taif. Betul jemaoh di situ hatta sapa kito. Puok sahabak ni, sapa ko Indonesia, ko mano. Ni, lekeh-lekeh kito napok ni, taklim, mesyuarak, jo, asar isyraq. Hai, takaza umak. Keno buko wi umak baik, lepah tu kito betul nge Allah, usaho umak wi jadi mudoh-mudoh. Jange sepik, jange ketak, jange paka hukumat, paka hikmat. Deh, cuci hati nge saudaro, kasih saye, kito bersih nge Allah. Mugo-mugo kito mano seroh lah, seroh ado mesyuarak, kito relo belako. Kito sikik ni. Tapi jange lupo gulunge sikik banyok ni Allah tok pande. Maso sahabak kade-kade Allah wi fatah nge gulunge sikik yo. Kade-kade gulunge banyok Allah Taala peracu jugo sahabak sendiri pun. Utuh hanyo anu gulunge banyok denge banggo, denge takabur tak dok sahabak deh. Denge telupo. Jadi ralek sikik raso kato, tak po doh, apo kito rama, selesa. Ha, tu banggo nge rama. Allah Taala buak sejaroh jugo maso sahabak. Tapi nge gulunge sikik, Allah bersamo, hati dio ikhlah, cuci hati. Tak dok maksud kato nok pado kebende, tak dok nok belombo nok rebuk pado harto rapase. Ha, apobilo tak dok situ, cuci hati, ikhlah nge Allah. Sebak tu kerjo dakwoh ni usul, tak dok maksud lain, tak dok sebalik. Kito nok mardatillah, supayo bawo umak kepado mardatillah. InsyaAllah. Subhanallah bihamdi, subhanakallahumma bihamdika, asyhadu an la ilaha anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.